สิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลาย มิอาจหายเหมือนเหน็บให้เจ็บใจ ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ตุ๊กข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสีย ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร เจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาก็มาหมุนคลื่นมาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื่อหื้อว่ารายการสัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง รายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็รับผิดชอบดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ในขณะตี้เปิ้นหลับใหลกั๋นอยู่ในห้วงแห่งความนิทรา ตุ๊ลุงก็มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกศรัทธา ตะเมื่อกึ่งคืนค่อนคืนนะ ก็มานั่งเซาะหาข้อมูลคติธรรม กำสังกา เล็บน้ำเล็บธรรม จะได้นำเสนอกับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ สิ่ง ดีๆ มีสาระ หื้อศรัทธาได้ฟังกั๋น บางพ่องก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 2 ตี 3 เมื่อว่ามันตื่นมา มันก็นอนแหมไป มันบ่หลับ ก็มาฟังรายการตุ๊ลุงเนี่ย ประคับประคองหื้อมันแจ้งนะ ไป่ฟ้าวลุกเตื้อ ถ้านอนคนเดียว อยู่คนเดียว อันนั้นเป๋นสังอะ ลุกมาเคี้ยวหมากก้าเนี่ย ลุกมานั่งก๋างสะลีกำสังกา อันนี้ก็บ่ต้องไปเกรงใจ๋ใผอะ แต่ว่าเฮาอยู่กั๋นหลวงหลายเนาะ สีสามีภรรยาลูกเต้าเปิ้นบ่โหม เฮาก็จะไปเปิดดังเขาเจ้น ก่อยฟัง จะลุกจะย่างจะเตียวก็ก่อยเยาะก่อยหย่อง เขาหลับเขานอน เยะก๋านวันค่ำอินดูเขาเนาะ ก็ก่อยฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นมีใจ๋ใค่ฟัง เปิ้นตึงฟัง เปิ้นตึงฟัง ถ้าเฮามีใจ๋ก็หลับใหลไป บ่เป๋นสัง รายการนี้มันต๋อนเจ๊า เป๋นรายการวัดใจ๋ กันเปิ้นตื่นมาก็ได้ฟังนะ ก็เหมือนเนี่ย เหมือนตี้เปิ้นโหมเพลงกา โหมจ๊อย โหมซอนะ โหมละคร ดุริยะดนตรีก็โหมใผโหมมัน คนเฮานี่จิตใจ๋ห้อยตี้เดียว แต่มันบ่เหมือนกั๋น เรียกว่า นานาจิตตัง ก็คือจิตใจ๋แตกต่างกั๋นไป โหมใผโหมมันเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละเนาะ เมื่อมาปะกั๋นแล้ว บ่หื้อกัดแก้วเสียเวลา ก่อนตี้ตุ๊ลุงจะได้ตั๊กไปตังสถานีคลื่นบุญต่างๆ ตี้เปิ้นนำรายการนี้สู่ต้านผู้ฟังตังบ้าน ก็ตุ๊ลุงจะนำไหว้พระกั๋นเน่อ เป๋นเบื้องต้นเนาะ เพื่อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคล กับตนกับตัว ลูกเต้าหลานเหลน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเน่อ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā kammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๊นเก๊าปิ๊นโหนำสวดมนต์ไปปิ๊นตี้เรียบร้อย ก็ขอกุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จงได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ปกป้องดูแลครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า เปิ้นอยู่กับวัดกับวาเนาะ มาเผยแผ่สัจธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสืบศาสนากั๋นไป ปิ๊นทอดปิ๊นทอดไป มาปิ๊นหน่อเนื้อนาบุญ ศรัทธาได้มาสักการะปู๋จากราบไหว้เน่อ ก็ศรัทธาญาติโยมป้อหลวงแม่หลวงเขาก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปิ๊นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานกั๋นต่อไป ตุ๊ลุงก็ขอปิ๊นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋อี่ป้ออี่แม่เนาะ ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ก็เอาวิทยุเนี่ยเน่อ ปิ๊นกู้ปิ๊นกีมฟังกั๋นไป ป้อบ้านแม่บ้านจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮก็มีสติก่อน สตาร์ทเนี่ย รถมันนักมันหลาย จ่อมมาออกคุ้มออกโฮ ออกน้ำต่าหนตางปากกองปากซอย ก็เหลียวซ้ายเหลียวขวาปลอดภัยดีแล้วบ่อี้นะ ก็ก่อยออกไปเน่อ ขอหื้อเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยตังขาไปตังขากลับเนาะ เอาละ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอิ้นเอ่ยไปตังคืนบุญสถานีวิทยุตี้เจ้าของเปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงามเนาะ นำรายก๋านครูบาอาจ๋ารย์กู้ต๋นกู้องค์ สู่ต้านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้านตังจอง คันบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยินสักหน้อย นะ ตุ๊ลุงจะอู้ม่วนอู้ดีปานใดก็ต๋าม ตึกห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเน่อ มาตึงพดผิว เวลาว่าตุ๊ลุงเปิดแล้วก็เสริมรายก๋านไป ปากตางเจริญก็ส่งไป ปิ๊นตางปิ๊นตางปิ๊นหัวใจ๋ดู ไปตังสถานีคืนบุญเหล่านี้เน่อ ขอขอบคุณสถานีวิทยุคืนพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมเน่อ ของวัดฝายหิน ตำบลสุเต็บ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อันนี้องค์ขลุงในเมืองก็ฟังครอบคลุมกั๋นหมดเน่อ เปิ้นบ่มีก๋านปิดสถานี ฟังตุ๊ลุงตองแล้วก็มาฟังตุ๊ลุงตวย ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเน่อ ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม คณะดีเจที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป พี่น้องฝาง แม่อาย ไชยปราการก็ฟังกันหลงหลายเนาะ คืนนี้ก็ครอบคลุมไปไกล ข้ามไปหล่ายน้ำกกไปแผวดอยลางนะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงงัว ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมตองเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเนอะ พี่น้องโซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงลูกกรุงบ่าเก่ามาแล้วนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผารามเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์เนอะ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัย เจ้าหน้าที่เปิ้นเนอะลิงก์สัญญาณไป พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลงหลายเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนเด้อ ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ มจร วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานีของเฮา นะ ขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์พัชริยา ฟองจันตา ฝ่ายวิทยุเนอะ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องตังเมืองลำปาง เขลางค์นคร ก็ฟังกันหลงหลายแต๊ๆ เนาะ ฟังกันนักกันหลาย ครอบคลุมไปไกลเนอะ คืนบุญวาทย์นี่นะ แล้วก็พี่น้องบ้านไกล นี่ ศรีคำเรดิโอ หนุ่มนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเนอะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์นะ อันนี้ก็ปิ๊นคืนบุญ เจ้าของสถานีแต่ละคืนต่างๆ เนอะ ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป นำรายการสู่ท่านผู้ฟัง ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดินฟัง จะใดก็ได้ จะไปปืดดังเขาให้เนอะ พ่องก็ลุกมาละ ปืดล้านปืดโลง เปิ้นปิ๊นป้อก๊านายขาย พ่องก็ลุกเจ๊า พ่องก็ลุกขวาย ก็แล้วแต่การไผฮอมไผฮอมมัน หอมไผหอมมันไป เพราะว่าบางคนก็ทำงานเจ้า บางคนก็ทำงานขวาย ก็แล้วแต่ไผแต่มันไปเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วเนี่ย วันเสาร์นี่ก็จะมีกิจกรรมเด้อ ยกวัดมาบ้าน ศรัทธาญาติโยม เปื่อว่าบ่หื้อศรัทธาลืมกำ ทวนกำเนาะ สำเตออีปออีแม่ที่ไปวัดไปวาบ่ลุกนะ ตัวเอ้ย ใจนี่ติดอยู่ที่วัดปู้นนะ ลูกหลานบ่ใค่หื้อไป เพราะหยัง เพราะว่าโกไปตกไปต่าว ไปลุ่มในห้องน้ำ ก็เอาอันเนี้ยเนอะ ศรัทธาเอาเนี่ยปิ้งกูปิ้งกิมไป ก็ว่า กันไปเนาะ เฮานี่มีความตั้งใจ อันนี้ตั้งเจตนา สร้างจินตนาการขึ้นมา เหมือนกับเฮาไปวัดไปวาเองอะเนาะ เหมือนกับไปวัดไปวา ก็โยงข้าวโยงหยังใส่บาตรหยาดปกน่ะ มาฮับศีลกันเนี่ยกะ ไหว้พระฮับศีลกัน เอาละเนาะ ศรัทธา ได้เวลา เกมเนอ เกมโตเนอ ปอจานว่าไปเลย โยงขันหลวงไปเลยนะ ว่าพร้อมกันไป Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ namāmi. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimha, disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ, āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว แล้วไปอย่างหนึ่งแล้วลุงเอ้ย ต่อไปก็สุมาข้าวภิกขาหารพร้อมกันเนอ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วลุงเอ้ย ต่อไปแถมอย่างหนึ่งสุดท้ายจะใส่ข้าวบาตรกันเนอเนาะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย กำโยงข้าวพระเจ้าเนอ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. เอาแล้ว ต่อไปก็โยงข้าวบาตรเนอ ศรัทธาหันเปิ้นเนอ เปิ้นโยงข้าวบาตร เปิ้นไขกระติก ไขอันฝากล่อง ไอออกจุ่งจุ่งจุ่งเนอลุงเนอ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปเฮาจะไปตั้งแถวเน้อ เฮาจะได้ไปใส่ข้าวบาตรเน้อ ลุงเน้อ เอาไปตั้งแถวที่โฮงหลวงปู้นเลยเน้อ โฮงครูบาปู้นนะ เอาไปตั้งแถว ปอจายอยู่แถวหน้า พระเทพบุตรเนาะอยู่แถวหน้า เทวดาแม่ญิงอยู่แถวหลัง แล้วก็ถอดแคปถอดเกิบกันเน้อ ถอดแคปถอดเกิบกันเฮ แล้วก็อันเจาะหยอง เจาะหยองข้าว แล้วก็เจาะใส่เกล้าใส่โห ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดัง ดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาของพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้น เทอญ ก้อยใส่เน้อ ก้อยเยาะก้อยหย่องไป เอามือเลนใส่บาตรเน้อ โอ้ แต่กะขยมไปแน่หมด ขยมแก้ว มา มจูเขา มปี มคำเขาอะ มา มา ซอหากะละมังทางปีมากะ มาถ่ายเข้าลุ้นบาตรเน้อ วันนี้ปี้หลายน้องนัก โอ้ มากันหลาย ท่านปอ สจ. ท่านนายกเขา ว่าปอกำนัน ผู้ช่วย สารวัตร แพทย์ ปอหลวงเขามาหมด ผอ.ก็มาเนาะ หมู่รากหญ้าเฮาเนี่ยว่า เฮาตึงโตตึงติดดิน ตึงมาตึงวันน่ะ มากู่ศีลน่ะเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญ คนเปิ้นมาหลวงมาหลาย ใส่แมสก์เน้อ โลงเน้อ ไปประมาท การ์ดอย่าตกนะ ตอนนี้เชียงใหม่แดงเข้มแล้วนะ เอ้า ละใส่บาตรไป สุโขโหมะ ไปใจ่ๆ เน้อ โลงเน้อ เข้าลุ้นบาตร แก้ว แก้ว ไม่ไหนคำ โอ้ เข้าลุ้นบาตร เอามาที่ตุปอทาเว้ย เอามาแล้ว เอา ตอนนี้ก็ใส่บาตรไป ถอดแคปกันไป สุโขโห มะ ไปใจ่ๆ คุนหลวงคุนหลายวันนี้นะ พอหลังจากที่ครูบาอาจารย์ใส่รับบาตรเรียบร้อย เปิ้นก็มานั่งอยู่ที่บุนอาสน์สงฆ์และแต้นสังฆ์เรียบร้อย ศรัทธาก็เข้ามาเนอะ เข้ามาตี้ไผตี้มัน จะไปนั่งผิดตี้ อันนี้สลุงกูยีปินอี้ไปเฮ อีน่ะ โห ก็ต้องนั่งผิดตี้นี่เนี่ย แสดงมันสลุงก็ขันก็เป็น มันปัดกันกู่ศีลน่ะ มันปัดกันกู่ศีลน่ะนะ นั่งแตดไผแตดมันเนอะ หมายตี้ไปกะ เจ้ากูนั่งหนีรุ่นนี้นะ เจ้ากูนั่งอิงเสาวิหารเนี่ย ตอนนี้ก็จะได้เวลาเนี่ย มันจะหล้าจะขวายไป ต๊องมันแตนเหมือนขานะ ไฟไหม้เล้าเข้าหน่อยละ ต่อไปก็เอาเนอะ จะเริ่มแล้วเนอะ เจิญปอครูอ่อนให้หน่อยละ ศรัทธาเจ้าข้าเฮาตังหลาย ตอนนี้จะได้เวลาแล้วเนอะ ปอล่าม ปอล่าม จุด จุดไฟชนวนนะ เทียนชนวนตั้งมั่นไว้ก่อน เสียงเปิ้นโหลงเหมือนอันปอครูเนาะ ต่อไปจะได้เจิญท่านป้อกำนันวันนี้นะ ว่าวันนี้ป้อกำนันจะเป็นตัวแทนหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย มาจุดเทียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัย อ้าว ต่อไปยกมือไหว้เน้อ ทุกท่านระงับฮับปาก ตั้งอยู่ในอาการอันสงบเงียบนะครับ ความจริงปอครูเปิ้นจะฮ่ำหลายอย่าง จุดเตียนซ้ายกา จุดเตียนเบื้องขวา กา ใจดีปินพระพุทธเนี่ยนะ เปิ้นก็จะฮ่ำไป โอ้ ค่อยตามเนอะ ว่าจักบุญกินตานได้จาดดีนะ ปอครูโอนเฮานี่นะ เอา หลังจากนั้น ผู้จ้วยบ้านเฮาอะ ไปเกนขันศีลครับ เกนขันศีลในตุลุงทาครับ หลังจากเกนขันศีลไปปินตี้เรียบ ร้อย ต่อไปก็จะได้เอาศีลพร้อมกันไปเลยเนอะ ศรัทธาเฮา อันนี้สมมุติว่าเฮาไปวัดนะ 7 วันไหนตุลุงก็มาปันในกำหนึ่ง ปันศีลน่ะนะ ศีลห้าเนาะ ต่อไปก็เพื่อโทนความจำเนาะ ไหว้พระนี่ไหว้แล้ว อาราธนาศีลพร้อมกันไปเลยเนอะ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. สาธุ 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 เอาแล้ว โลงเอ้ย ปันศีลห้าไปแล้วเนอะ โลงเนอะ เก็บไว้ดีๆ ไปเสียมันหายเนอะ มันหายข้อสองข้อบ่เป๋นหยัง ศีลหน้าตุ๊ลุงก็มาปันแถมเนาะ เก็บไว้ดีๆ คนเฮาถ้าถือศีลห้านะ ศีลห้าเป๋นอาภรณ์อันหอม เนอะ ศรัทธาเนอะ คนเฮากันมีศีลห้าเหมือนกันหมดนะ บ้านเมืองเฮาจะอยู่สงบสุขเนอะ มีไผฆ่าฟันบั่นแตงกันนะ อยู่กันอย่างมีความสุข อย่างฮักกัน ฮักกันแปงกันนะ เมื่อว่าฮับศีลไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อนี้ไปก็จะเป๋นการที่ว่า อันนี้กันนะ สวดพญานกยูงทองกันเนาะ สวดพญานกยูงทองนี่สมควรที่ว่าสวดกู้ครั้ง อย่างวัดพระธาตุดอยน้อย หลวงพ่อเปิ้นก็บ่ละเนาะ สวดทุกครั้ง เพราะว่าสวดมนต์ สวดธรรมจักรนี่กู้เตื้อ เป๋นพญานกยูงทองก่อนออกล่า หาเหยื่อไปหากินตังบ้าน ตังเถิ่น ตังถ้ำ ตังป่า ตังเขานี่นะ พญานกยูงทอง เปิ้นก็จะสวดอุเต อะเป นะ โมรปริตรบทเนี่ยเนอะ ศรัทธา แคล้วคลาดปลอดภัย นายพรานดักแฮ้วไว้ไหนก็แห้ว มันตึงบ่ได้สักเตื้อ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ โลงเขาว่ามันแด่น เป๋นหยังเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าจ๊า ก็มันก็ขึ้นว่าจะลุงเขามา ก็จ๋ำเป๋นต้องว่าโวยให้หน่อยนะ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็เจ้าเปิ้นหื้อสวด อันนี้เปิ้นเรียกว่าสวดโมรปริตร พญานกยูงทองล่าเหยื่อ แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ป้อออกศรัทธาก็เหมือนกันเนอะ ไปแพะไปป่าไปตุ่งไปนานะ หรือว่าจะไปตลาดในเมือง ขับรถขี่ลาไปก็ดี ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางนะ ภารกิจของท่านในวันนี้และวันต่อๆไป ก็ขอให้ภารกิจนั้นนะ สำเร็จทุกประการ ไปเหนือไปใต้ ไปใกล้ไปไกลก็ดี ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ พญานกยูงทอง อันนี้เป็นคาถาของเปิ้นเนาะ อ้าว จบไปธรรมอย่างนึ่ง ต่อไปแม่นหยัง ธรรมตุ๊ อันนี้ก็จะยอคุณอันนี้ จะไหว้คุณโลมเหมือนกันนะลุงเนอะ แล้วคุณโลมแล้วจะก็แผ่เมตตาสัพเพสัตว์แถมอีกอะ สาธุ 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 ข้าขอ ยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วก่ายเกล้าเกศา ผู้ข้าจักกราบนมัสการไหว้คุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณอาจารย์ 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณนาแม่นางธรณี 21 คุณพระน้ำคงคา 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณศีล 20 คุณ ศีลแปดมี 12 คุณ 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีล 27 คุณอรหันตาคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง รวมเป็นเก้า คุณอัสสาสะปัสสาสะนิวาสะ วาสา คุณพระอรหะ คุณวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยาเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธนายังคุณเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อข้าพเจ้า จักดับจิตเสี้ยงชีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดั่งอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้ว แก่ผู้ข้าทั้งหลายแด่เต๊อะ นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง อันนี้เปิ้นไหว้คุณนะลุงเนอะ อ่ะ แบบย่อไว้ก่อน บ่พอเอาเต็มที่ บ่พอเอาเต็มที่อย่างตุ๊ ก็พระครูวรธรรมนาถเนี่ย เปิ้นสัปป๊ะเนี่ย เปิ้นไหว้คุณโหลง อันนั้นชุดใหญ่เนอะ อันนั้นชุดใหญ่ เอ้า ต่อไปก็จะได้แผ่เมตตานะลุงเนอะ ก่อนที่เฮาจะแผ่เมตตากับสรรพสัตว์อื่นนั้น เฮาก็แผ่เมตตากับตัวเก่าเฮาเหียก่อนเนาะ แผ่ตัวเองเหียก่อน ก่อนจะแผ่คนอื่นนี่นะ ว่าพร้อมกันไปเลย Ahaṃ sukhito homi ขอ ให้ข้าพเจ้ามีความสุข niddukkho homi ปราศจากความทุกข์ avero homi ปราศจากเวร abyāpajjho homi ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง anīgho homi ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ sukhī attānaṃ pariharāmi มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด นี่ อยู่ดีมีสุขนะลุงเน่อ แผ่เมตตาตัวเก่าแล้วนะ เนาะ ต่อไปเฮาก็แผ่ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ เจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตาทั้งหลาย ว่าพร้อมกันไปเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์ กายทุกข์ใจเลย sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วลุงเอ้ย อันนั้นแบบไทย เอาแบบไทยแถมกำหนึ่งเนาะ บทแผ่เมตตาเป็นคำกลอนเนาะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตร สนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพ สัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ สาธุ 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 อันนี้แผ่เมตตาแบบไทยนะ ศรัทธาเด้อ อ่ะ ต่อไป เอาแบบเมืองอีกกำหนึ่ง แบบเมืองอย่างตุ๊เฮา จะอิตังยังกิญจิเน่อ ตามแบบฉบับ อันนี้เปิ้นบอกว่า ตุ๊ลุงมานิตเนาะ หลวงพ่อมานิตว่า เอาแบบเมืองอีกกำตุ๊ลุงนะ เอาก็ได้ เดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu, sabbasampattiyo Samijjhantu vo. สาธุ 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 อันนี้แบบเจียงใหม่นะโลมเด้อ มันจะผิดแผกกันไปหน่อยนะ sabbameva to sabbameto saṃ นี่นะ มันจะผิดกันไปหน่อย ก็มันก็อันเดียวกันนะโลมเนาะ อ้าว ต่อไปอันดับสุดท้าย เหลือแต่ 5 นาที จะปอชั่วโมงแล้วฮะ สุดท้ายก็วันตาน้อย ครูบาอาจารย์ท่านพระมหาเถระเนอะ ว่าพร้อมกันไปเลย Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu. Sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. โลกนี้ดูยิ่งดูยอกย้อน เปรียบเหมือนละคร ถึงบทเมื่อตอนร้าวใจ บทบาทลีลาแตกต่างกันไป ถึงสูงเพียงใด อ่านจบลงไปเหมือนกัน เกิดมาต้องตายร่างกายผุพัง ผู้คนเขาชัง คิดยิ่งระวังไหว้หวั่น ต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกัน คือผิวช่างทำ บ้างเหยียดหยามกันเหลือเกิน โลกนี้คือละคร บทบาทบางตอน ชีวิตยอกย้อนย่ำเยิน ชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญ แสนเพลิน เหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมาน โลกนี้ดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตวัย หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาร ปิดฉากเรื่องร้องผุดผ่องตระการ ครั้นแล้วไม่นาน เปิดทานเป็นความเศร้าใจ ใจ ชั่วชีวิตวัย หมุนเปลี่ยนผันไปเหมือนมาร ปิดฉากเรื่องร้องทุกข์ตระการ ครั้นแล้วไม่นาน เปิดผ่านเป็นความเข้า ใจ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรก พักครึ่ง เพื่อว่ายกย้ายค่ายตี เตียวไปเตียวมา ยืดสิ้นยืดสาย พอนั่งมึนลำไป เจ็บหลังเจ็บแอว ไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็ มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระ ปกิณกะ ขอนลุงใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยองเนาะ มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกแม่ออกศรัทธา ช่วงพักเบรกนั้นก็ขอบคุณไอ้จิตเนอะ ไอ้จิตพวงหลัด ตะแบก เปิ้นนั้น ลุกเจ้า พอไปใส่ผักละ เก็บผักละ เอาตุ๊ลุงไปตวยว่ะ สวดมนต์ย่างตวยปุ้นเนาะ กับนายโสนปุ้นเนาะ โทร มา มนต์อะ เพลงตุ๊ลุงมนต์แต๊ มนต์ว่านี่ว่ะ โอ้ ยินดีเนอะไอ้จิตเนอะ แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายด้วยกัน เดี๋ยวนี้เปิ้นปิ๋นป้อเลี้ยงไปละ สุวรรณวิหารบ่ เอาละเนาะ วันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ตั้งอกตั้งใจ๋ วันเสาร์ทำกิจกรรมยกวัดมาบ้านกันไป ชั่วโมงแรกเป๋นตี้เรียบร้อย ในชั่วโมงที่สองนี่ก็ตั้งใจ๋ว่าจะมีการเตสน์ธรรม มรดกธรรมเนอะ ก็เป๋นธรรมศาลากาลิวิจจสูตร แบบโบราณเนอะนี่นะ แบบเก่า อันธรรมศาลากาลิวิจจสูตรนี่เปิ้นเอาเตสน์นะ เนื่องในงานมงคลต ่างๆ ขึ้นเฮือนใหม่ กาสืบโผล่าจาตากาอี้นะ ศรัทธา บ่าเดี๋ยวนี้ก็หมายความว่าตุ๊ลุงจะเตสน์สืบจาตาเนาะ ศรัทธาญาติโยม จาตาเฮามันมีขึ้นมีลง เวลามันขึ้นนี่ปะโต หิมาก้าขึ้นนี่ เวลามันดวงตกก็อย่างว่านะ หิบ่มา ก้าบ่ขึ้น ปิ๋นจอมเจาะดอดอย กันดวงเฮาตกนะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะถือโอกาสสืบโผล่าจาตาบ้านจองหอเฮือนเนาะ ครอบครัวลูกหลานได้อยู่เย็นเป๋นสุขเนอะ ศรัทธา ธรรมศาลากาลิวิจจสูตร จังได้ฟังหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอฝาง เปิ้นเตสน์มันแต๊ อันนี้นะ เป๋นธรรมมงคลเนอะ อันนี้ธรรมของป้ออาจ๋ารย์ป้อหนานปัน อินมา มอบหมายถวายมาเนาะ เอาละเนอะ เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวล่ำเวลา จะสืบจาตาศาลากาลิวิจจสูตร ป้ออาจ๋ารย์หนาน อ้ายแพโป่ง มาอาราธนาธรรมกำเด้อ ขอเมตตากั๋นเด้อ ป้ออาจ๋ารย์เอ้ย รับลุกแล้วก้า ลุกแล้ว เอา อาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะ กะลัง ละมัง เยนะ กะสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุตติสสิตุง ธัมมา มุตตะมัง ปัจจัง อารา ธนัง กะโรมะ ฟังธรรมไปในลงเนอะ ยาวเหมือนกันนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอตัง สุตัง ทิปพะมันตัง ภะคะวา วิหะระติ กิจจากุตัง ปะปะตัง อะทิระถัง รัจจกะหะ อะโหสิ สาธะโว ดูรา สะปุริสะตังหลาย ยังมีสะมะยะกาละคาบหนึ่ง ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราก็สถิตอยู่สำราญ ตี้เหนือดอยกิจจา กูฏ อันมีตี้จิ่มใกล้เวียงราชกะหะนคร ตี้นั้นในกาละคาบหนึ่ง มหาอานันทะเถรเจ้าตนมีอายุได้ทรงพยาธิโรคาอันหนักมากนักก็มี แล เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่สำนักมหาอานันทเถรเจ้า ก็นั่งอยู่เหนืออาสนะ อันมหาอานันทเถรเจ้าหากปู ไว้ดีแล้ว พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า ดูราอานันทะ ตวัง อันว่าต้าน อาพาธิโก อันว่าพยาธิโรคาทั้งหลายฝูงนั้นก็บ่หยุดหย่อนผ่อนลง บ่ไม่แควนแก่ ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยาธิโรคาอันเป็นทุกขเวทนามากนักนั้นก็ยังบ่หยุดหย่อนผ่อนไม่แควนแก่ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยา ธิโรคาแห่งต้านนั้นหากบ่หยุดหย่อนไม่เสียแก่ต้านอันจะลือ พระพุทธเจ้ากล่าวแก่มหาอานันทะเถรเจ้าสันนี้แล้ว อะถะ ในกาลยามนั้น มหาอานันทะเถรเจ้า ตนมีอายุก็ยกมือไหว้สายังพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อาพาธา อันว่าพยาธิโรคาอันเดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกขเวทนามากนักก็บ่ถอยไม่แควนแก่ข้าแล โส อาพาโธ อันว่าพยาธิโรคาอันนั้นก็ บ่หยุดหย่อนผ่อนลงแก่ข้าพระพุทธเจ้าสักหน่อยแล ว่าอาละ มหาอานันทะเถรเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าสันนี้หั้นแล อิมัง สาลากาลิวิจจสุตตัง พระพุทธ เจ้าก็กล่าวแก่มหาอานันทะว่า ดูราอานันทะ ตวัง อันว่าต้านจงจักสนำจำไว้ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ หื้อเป็นคุณแก่ต้านเต๊อะ ในเมื่อต้านแลจำไว้หื้อมั่นคงดังอา ละ ก็จักเป็นปัญโยชนะมากนักแล กันว่าต้านสังวาสวัตถิยายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ไปใจใจ ก็จักพ้นจากยังพญาติโล กาและพยาอันสะดุ้งตกใจกลัวปอหนังหัวสะอาปองสยองเส้นขนลุกทุกเส้นแต่ดังอัน ต้านก็จักได้มีเตจาฤทธิพาแพ้ศัตรูทั้งมวล และก็ด้วยอานุภาวาสาลากาลิวิจจ สูตรอันนี้จะแล จตุนังปริสานังภิกขุนังภิกขุนีนังอุปาสกะนังอุปาสิกานังอัตถายะสุขายะหิตายะอานันทะ สัมมาสัมพุทโธสาลากาลิวิจจสุตตังเตสิ ตัง ดูราอานันทะ อันว่าสาลากาลิวิจจสูตรดวงนี้ อันพระพุทธเจ้าทั้งหลายหากได้เตสนามาจุพระองค์ยังเป็นกับด้วยปัญโยชนะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งนักเพื่อเป็นสุขประ สุขประโยชนะ เป็นบุญเป็นคุณแก่สัตว์และคนทั้งหลายทั้งสี่จำพวก คือภิกขุ ภิกขุณี อุปาสกะ อุปาสิกา ในภาวะนี้และภาวะไปหน้าตราบต่อเต้าเถิงนิพพานเจ้าอันบ่รู้แก่เฒ่าบ่รู้ตายนั้นแล Vipassīpi anantasammāsambuddhassa imaṃ Sālakālivijjasutaṃ bhāsitaṃ. Kakusandhassapi anantasammāsambuddhassa imaṃ Sālakālivijjasutaṃ. Konāgamanassapi anantasammāsambuddhassa imaṃ Sālakālivijjasutaṃ bhāsitaṃ mayampi Ānanda assatalimanā etarahi sammāsambuddhassa imaṃ Sālakālivijjasutaṃ. Ananto ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อวิปัสสี อันตรัสพยาสัพ อันตรัสรู้ไยยธรรมมาด้วยตนด้วยดี อันเตียนย่อมเตสนายังสาลากาลิวิจจ สูตรอันนี้แก่ปริษัททั้งหลายทุกเมื่อกาเปื้อสังกาหะบ้าน สังกาหะเมือง สังกาหะบ้านจองหอเรือน สังกาหะรถลายัวยา สีวิกายขับขี่ตังเรือกสวนไร่นาคาม เขต ตี้อยู่ตี้กินตังข้าวของเงินคำ ตังข้าวน้ำเงินคำ ข้าวเปลือกข้าวสาร งัวควายหมูหมาเป็ดไก่และคนตังหลาย หื้อป๊นเสียจากยังพยาอุบาทว์อุปัท วะกังวลอันตรายตังมวลแล แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อเวสสาภู ตนเป๋นครูแก่โลกตังหลาย ก็ตรัสรู้ไยยะยังอริยสัจจะธรรมตังสี่ คือว่าทุกขสัจจะ และสมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ และมรรค สัจจะนั้นเตียนย่อมเตสนา ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้เป๋นต้น หื้อได้เถิงยังมรรคผละและสักขโมกขธรรม อันมีในเมืองคนเมืองฟ้าและนิพพานเป๋นยอดนั้นแล แม้นว่าพระพุทธเจ้ากากุสันทะตนประเสริฐกว่าโลกตังสาม อันตรัสรู้ยังธรรมตังมวลด้วยตนด้วยดี อันหาปุคคละผู้จักเปรียบเทียมบ่ได้แล พระพุทธเจ้ากากุสันทะตนนั้นเตียนย่อมเต สนา ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้แล ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าโกณากัมมนะตนตรัสรู้ไยยะธรรมมาและจตุราริยสัจจะธรรมตังสี่ก็เต สนา ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้กระทำยังตานะศีละและภาวนาไปใจใจ หื้อได้เถิงยังโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋านนั้นแล ดู รา อานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อกัสสปะเกิดมาเป๋นพระในโลกนี้ ก็ได้ตรัสรู้ไยยะธรรมตังมวลด้วยตนสิ่งเดียว มีทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ มรรค สัจจะ รู้ยังโลกตังสาม คือว่ากามโลก รูปโลก อรูปโลก มานั้น พระพุทธเจ้าตนนั้นก็เตสนายังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เปื้อเมตตากรุณา ยังหมู่คนและเตวดาอินตาพรหมตังหลาย หื้อได้ป๊น หื้อได้เป๋นปัจจัยแก่อัฏฐังคิกมรรคอันมีองค์แปดจ๋ำปวกและโมกขธรรม อันนำตนตัวออกจากภวะ สงสาร หื้อได้เถิงยังนิพพานนั้นแล อนันโท ดูรา อนันตะ มายาปิ แม้นว่าตนตัวกูพระตถาคตะละ อันตรัสรู้ยังธรรมตังมวลด้วยตน อันเป๋นถ้วนสี่ในกาละ บัดนี้แล กูพระตถาคตะก็เตสนายังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เปื้อหื้อเป๋นคุณแก่คนและเตวดาอินตาพรหมตังหลาย และหื้อได้เป๋นคุณแก่ จตุปาริสัตตังสี่จ๋ำปวก ตั้งแต่กาละวันนี้ไปตลอดต่อเต้าเสี้ยง 5000 พระวัสสา เปื้อจักยกเอายังสัตว์ตังหลายออกจากโอ ฆะวัฏฏะสงสาร หื้อได้เถิงยังนิพพานเวียงแก้ว อันหาเสี้ยนหนามโจรมารบ่ได้ หาชราพยาธิมรณะบ่ได้ หาอุปัทวะกังวลอันต รายตังหลายบ่ได้ เตียนย่อมป๊นจากยังพยาธิโรคาศัตรูตังมวล มีจิตใจ๋อันตั้งมั่นและมีวิสารทะองอาจในต้ามก๋างหมู่ปาริสัตตังสี่ บ่รู้เข่งขามสังสักอัน ก็ด้วยเต ชะธรรมอันนี้แล ได้จื้อว่าธรรมเวทนิยกรรม ผากฏหันมาต่อหน้าตันตาบัดนี้แล แม้นอินทาธิราชเจ้าตนเป๋นเจ้าฟ้า เป๋นเจ้าแก่เตวดาตังหลาย เลียนแต่สำนักแห่งกูพระต ถาคตะได้แล้ว ก็ยังสังวาสสวาธิยายไปจั้ววันบ่ขาดแล อนันโท ดูรา อนันตะเถร อันว่าสาลากาลิวิจจสูตรดวงผาเสริฐนี้ หากได้ยังอุทุรา ทุทุรา อุลุรา ตันทุรา มัทธุรา บุพพารา กาลลาติ ดังนี้ได้จื้อว่าสาลากาลิวิจจสูตรแล ดูรา อนันตะ โย โกจิ ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใด คือว่าท้าวพญามหากษัตริย์และเสนาอามาตย์ นักปราชญ์เจ้าอาจารย์ พราหมณคหบดี ได้ส้างเขียนยังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เอโก อักข ระโต วา เต้าแต่อักขระตั๋วนึ่งก็ดี ปาฐะโต วา แต่บทก็ดี โส ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้นก็บ่หอนว่าจักต๋ายด้วยสัตว์ตะริสานตั๋วเคิงขาบหยาบจ๊ากาข นอง มีต้นว่าจ๊างร้าย ม้าร้าย งัวควายตั๋วร้าย จ๊าเข็บแมงป่องตั๋วร้าย เสือหมีตั๋วร้าย และหอกขวาหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิน และทันตกรรมอันเกิดแต่ท้าวพญาก็บ่มีแล ด้วยเตชะบุญแห่งสาลากาลิวิจจ สูตรหากรักษา เป๋นตี้บรรเตาเอาเสียยังพยาธิตังมวลแล โย ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้นก็จักอยู่สวัสดี ก็บ่มีพยาธิเยื่องใด เต้าเว้นไว้แต่กรรมวิบากปายหลัง หากได้กระทำแก่กั๋นแต่อเนกชาติอันอ่านนับบ่ได้ เป๋นกรรมเป๋นเวรแก่กั๋นไปมาใจ้ๆ ในวัฏฏะสงสาร อันอ่านหาเก๊าหามูลละบ่ได้ ธรรมะ หื้อเป๋นภัย ถ้าหากผู้ใดมีพุทธประธาน ธรรมประธาน สังฆประธาน หื้อเขาอยู่สวัสดี มีลาภ มีเตจะผ่าแป้ข้าศึกศัตรูตังมวล และหื้อประกอบไป ด้วยธนปัญญา ต่อเต้าถึงนิพพานนั้นแล นะหุตตะระสังลาขังคาตัง ภวิชชาติ ปัตตสันตะสังลาขังคาตัง ภวิชชาติ นะระโสสันตะสังลาขังคาตัง ภ วิสสะติ นะคานะสันตะสังรักขัง กะตัง ภะวิสสะติ นะคานะสันตะสังรักขัง กะตัง ภะวิสสะติ ตะถาอุตตะรัง นะ ลัพภะติ ดูราอานันตะ โย โกจิ ปุคคะโล อันว่าปุคค ละผู้ใดแลได้น้อมใจเข้าไปตามธรรมเตสนาอันนี้ด้วยสัจจะคารวะครบยำ น้อมจิตใจติดต่อซึ่งธรรมเตสนาแห่งครูพระตถาคตะดวงประเสริฐ ในกาละเมื่อทุกเมื่อแล แม้นว่าเคราะห์อุบาทว์พยาธิโรคาอันเกิดแต่ในตัวตนทั้งมวลก็ดี ภยาอันกังวลอันตรายทั้งหลายก็ดี เป็นต้นว่าอันหาเข้าของสัมปติบ่ได้ก็ดี แม้นสะดุ้งตกใจ กลัว ด้วยภยาทั้งหลาย แต่สันแต่เส้นขนลุกจะเส้นหนึ่งก็ดี อันว่าเคราะห์อุบาทว์อันตรายทั้งมวล ก็จักระงับกับหายไปเสีย แต่ปุคคละผู้นั้นบ่อย่าจะแล ก็ ด้วยเตจะธรรมสาลาการิวิจจสูตรดวงประเสริฐแห่งครูพระตถาคตะนี้ หากรักษายังปุคคละผู้นั้น ได้หิมาก้าคืน เข้าของสัมปติไหลหลั่งถั่งกันมา มั่งมูลตุ้นเต้าทุกค่ำเจ้า และจักอยู่สุขสวัสดีทุกเมื่อแล ดูราอานันตะ ผู้ใดแลได้ตั้งเครื่องปูจาโดยสิ่งมีต้นว่า ข้าวเปลือกข้าวสาร ประทีปน้ำมัน เผิ้งเตียน ข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนนา คันธะของหอม ต้นกล้วยต้นอ้อย จ่อน้อยตุงไจ อาตังปัจจัยเงินคำ มาตั้งไว้สัมมุขีฐานต่อส่องหน้าเจ้าว่าภิกขุ ตนมีศีลบริสุทธิ์เตสนาธรรมา เอาเยยังธรรมสาลาการิวิจจสูตรอันนี้คือไปเตสนาสังคหะ สืบจาตาบ้าน จาตาเฮือน จาตาเมือง จาตาเงินคำไร่นาคามะเขต จาตาถงเปงขวัญถง สืบจาตาคนหญิงชายตังหลาย สืบจาตาเวียง สืบจาตาวัดวาอารามตังหลาย ตั้ง 3 ปีถัดกัน อย่าหื้อขาดสายเต๊อะ อันว่าบ้านเมืองเรือนเวียงใหม่และอารามตังหลาย ก็จักวุฒิจำเริญก้านกุ่งรุ่งเรืองมากนัก ก็ด้วย สาระธรรมคำสอนแห่งครูพระตถาคตะพระพุทธเจ้าบ่อย่าจะแลนา ก็โดยมีประการดังกล่าวมานี้แหละนา สาลาการิวิจจสุตตัง นิฏฐิตัง กรียา อันเตสนายังธรรมสาลาการิวิจจสูตร สืบจาตาบ้านจองหอเฮือนปุคคละหญิงชาย ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็เตดน้ำเตดธรรมก็จบลงไปเนอะ ธรรมสาลาการิวิจจสูตร เป็นธรรมมงคลเนอะ เป็นธรรมสืบจาตาเนอะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็เหมือนกับไปนั่งอยู่หัวคอมมันน่ะ ไปนั่งอยู่บุนเติ๋นน่ะ สื บจาตา ว่าคุ้มโคหอเฮือนปุคคละหญิงชายลูกหลาน หื้อได้อยู่ดีมีสุขเน่อ ป้นจากเคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์หลับ เคราะห์ตื่น เคราะห์ยืน เคราะห์เตียว เคราะห์เมื่อเกี้ยวเมื่อกิน หื้อมันหอมมันหาย ตกไปต๋ามสิ้นไหม ไหลไปต๋ามสิ้นฝ้ายเน่อ แล้วก็นำมาเสียยังโจกปี๋ โจกเดือน โจกวัน โจกยามเนาะ อายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยามไปไจ้ๆ อยู่ก็หื้อมีไจ ไปก็หื้อมีโจกมีลาภ ผาบแป้ข้าเสิกศัตรูทั้งมวลเน่อ จ๋ำเริญจ๋ำเริญไปไจ้ๆ เอาต่อไป เอาปอนเน่อกันเนาะ ปอนธรรมตึงหลงตึงหลายเน่อ สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ฟังธรรมผูกนี้จบลงไป ก็ขอหื้อมีสรีทีฆา อายุหมั้นยืนยาว โจกดีมีไจ เงินค ำกำแก้วหลั่งไหลเข้ามาเน่อหลงเน่อ แล้วแต่ความเจ้อเนาะ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง จินาติ นะ เอาต่อไปข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ จากคนดอยนกยูงนี่ ก๋านกินน้อย ศรัทธาญาติโยม ก็คือกิ๋นบ่นักอะ ก็คือดู แล ก๋านดูแลสุขภาพตี้ดีตี้สุดนี่ ก๋านกิ๋นน้อย คือก๋านดูแลสุขภาพตี้ดีตี้สุด จะไปกิ๋นนักล้ำไปเนาะ แล้วก็แถมบทหนึ่ง เปิ้นบอกว่าก๋านเดินก๋านเตียวนี่นะ ก็คือก๋านออกก๋ำลังก๋ายตี้ดีตี้สุด เตียวเน่อหลงเน่อ เตียวหมู่ในคุ้มในโฮ หั่นเนาะ เตียวไปเตียวมาหั่นเนาะ ความสุขคือวิตามินเสริมตี้ดีตี้สุดเนี่ย อยู่ตี้ไหนก็ขอหื้อมีสุข ความสุขก๋ายสบายใจ๋นะ สุขมีข้าวไว้กิ๋น สุขมีแผ่นดินไว้อยู่ สุขมีกู่นอนนำ สุขมีเงินมีคำติ๋มถุงติ๋มไต สุขได้อยู่เฮือนหลังใหญ่มุงกระดาน สุขเมื่อมีลูกหลานมานั่งแวดเฝ้านี่ สุขของคุนเฒ่าหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ก็ม่วนกับก๋านฟังน้ำฟังธรรม คุนหนุ่มคุนกำเขาหลับอยู่ เอาแถมบทนึ่ง เปิ้นก็บอกว่าหายใจ๋ลึกๆ หื้อเถิงปอดเน่อหลงเน่อ ไปหายใจ๋ขวางนะ หมอเปิ้นก็บอกหื้อตุ๊ลุง หายใจ๋ลึกๆ อ่ะตุ๊ลุงนะ เถิงปอดปู้นเน่อนะ หายใจ๋ลึกๆ แล้วก็คือวิธีคลายเครียดตี้ดีตี้สุดนี่ บริหารปอดนะ หายใจ๋เข้าลึกๆ นี่เปิ้นว่าเลือดจะไปสูบฉีดเลี้ยงสมอง เปิ้นว่านะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่ากั๋นเนี่ยนะ โอ้ น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ก็เป๋นเครื่องดื่มตี้ดีตี้สุด จะไปกิ๋นน้ำปิ๋นฟอง จะไปกิ๋นน้ำปิ๋นสีเน่อ กั๋นโค้ก แฟนต้า สไปรท์นี่มันเป๋นหยังอะ อาหารอย่างเนี่ย มันก็บ่ค่อยดี เอาต่อไป เปิ้นบอกว่าแสงแดดนะ แสงแดดคือพลังงานตี้ดีตี้สุดเนี่ย แสงแดดนี่ตุ๊ลุงเอาอัน นั้นน่ะไปตากแดดอะ พลังแสงอาทิตย์ ก็คือโซลาร์เซลล์นะ ไปงานตี้ไหนเนี่ยฮะ เปิ้นแจก เปิ้นเอาตานเนี่ยนะ ไปปู้นก็ฮะ วัดใหม่หนองหอยก็ฮะ เฮาต้องเอามาตากแดดหลง ตากแดดก็มันแดดแจ้งนี่นะ มันเถิงแจ้งคืนฮุ่งอะ อันนี้คือเป๋นโซลาร์เซลล์ แสงแดดตี้ดีตี้สุดเน่อ ก๋านนอนหลับคือก๋านฟื้นฟูตี้ดีตี้สุดนี่ ก๋านนอนหลับนี่นะ คือก๋านฟื้นฟูตี้ดีตี้สุดนี่ บึดจะหลับสัปหงกตอนนี้กะ แล้วก็รอยยิ้ม โอ้ย สยามเมืองยิ้ม รอยยิ้มคือภาษาตี้ดีตี้สุดเน่อ สุดท้ายนี่นะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเน่อหลงเน่อ จะไปกึ๊ดหนักเน่อ จะไปกึ๊ดหนักนักสมอง ขอหื้อเฮานี่ยิ้มแย้มแจ่มใส โลกสดใสเพราะรอยยิ้มเน่อ สยามเมืองยิ้มเนาะ ขอขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสันติเจติยากร วัดเกตการาม กลางเวียงเจียงใหม่เน่อ คนดอยนกยูง ส่งข้อคิดดีๆ มาหื้อตุ๊ลูกตุ๊หลาน ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงปอนักๆ เนาะ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขออนุญาตประกาศข่าวสารงานบุญครูบาอาจ๋ารย์กั๋นเน่อหลงเน่อ ข่าวสารงานบุญครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นส่งมาเนาะ ก็วันนี้ละเนอะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นจะเริ่มงานละนะ ที่วัดปากล้อง ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ในวันนี้เป็นวันห้างวันดา เมื่อคืนบึดจะมีประกวดฮ้องเพลงระดับตำบลเนอะ หมู่บ้านไหนละสองคุนสองคุนนี่นะ ก็ไปแอ่วการแอ่วงานกัน ในงานหยังโต งานเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง งานสมโภชสมณศักดิ์เนอะ พัดยศ ท่านพระครูสัญญาบัตรพัดยศ เจ้าอาวาสวัดราษฎร์ชั้นโท นะ แล้วก็ฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 60 ปี 28 พรรษา ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูธีรกิจจาธิคุณเนอะ อดิเรก อธิปัญโญ อันเป็นสมภารเจ้าวัด วัดปากล้อง ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ เสาร์อาทิตย์นี่นะ วันนี้ก็เริ่มการเริ่มงาน คุนติ๋มวัดติ๋มวา มีโฮงทานเริ่มมาละ ก็วันพูกนี้ก็จะมีสืบชะตาหลวงเนอะ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์นี่ 60 ปายกันเนอะ พระมหาเถระนี่เปิ้นจะมาสืบชะตาสวดมนต์นะ ฉะนั้นก็ใผจะไป ใผที่ฮับสังฆ์ก็ดี ก็ไปเก๋นสังฆ์เนอะ ใผจะไปเปิดโฮงทานก็ไป แสดงมุทิตาจิตด้วยช่อดอกไม้ กระเช้าแบรนด์ก็ดี กระเช้าปัจจัยก็ดี ไปมอบเป็นขวัญกำลังใจหื้ออาจารย์พระครูธีรกิจจาธิคุณเนอะ อันนี้ก็ผ่านไป วันนี้ก็เปิ้นจะมีทักษิณาโตย แล้วก็จะมี ซอหื้อฟังวันพูกนะ มีซอหื้อฟัง ของไอ้จูขี้เม่งเนอะ แล้วก็มีย้อนยุค โอ มิวสิก มีมวยมันๆ 10 คู่ด้วยกันเนอะ คืนวันพูกนะมวยนะ ไปฟังซอไปผ่อมวยกันเนาะ แล้วก็ 2-3 เมษาอันนี้ ตุ๊ลุงเมฆฝากประกาศมา สรงน้ำพระธาตุประจำปีที่วัดดงมะเฟืองเนอะ ดงมะเฟืองนี่เปิ้นก็อยู่ที่ อำเภอบ้านโฮ่งเนาะ อำเภอบ้านโฮ่ง เอางานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานต่อไปอันนี้ก็วัดใหม่หนองหอยเด้อ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงปออาจารย์ท่านพระครูสังวรยติกิจ เปิ้น กับศรัทธาญาติโยมเนอะ เปิ้นนั้นปันเขา เปิ้นก็จะมีงานไหว้สาบารมี วันกตัญญู วันคล้ายวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูวรวุฒิคุณ หรือว่าหลวงปู่ครูบาอิน อินโทนะ ณ ที่วัดใหม่หนองหอย ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ วันที่ 12 พุ้นนะ 12 เมษาพุ้นนะ 12 เมษาก็ไป ศรัทธาญาติโยม โฮงทานมี 100 ปายก่อน แล้วก็เปิ้นจะได้แห่ อาราธนาสมณะรูปเหมินของครูบาสู่ตี้แต่น แล้วก็เปิดโอกาสศรัทธาได้สระสรง สรงน้ำกัน อาบน้ำธาตุกัน ก็ตี้วัดใหม่หนองหอยเนี่ย โอ้ วัดเปิ้นกว้างเปิ้นขวาง ไปผ่ออีเก้ กันเนอะ วันที่ 12 เมษาพุ้นนะ วันกตัญญูหลวงปู่ครูบาอิน อินโทเนาะ เอางานต่อไปนะ งานโบดเณรปอยส่างลอง อันนี้โบดเณรภาคฤดูร้อนเนอะ เปิ้นจะเริ่มวันที่ 1 เป็นวันโบด ไปถึงวันที่ 6 ก็วันสิก ทำสิกก็เฮนต่อ เมษาเนี่ยนะ 1 ถึง 6 เมษา 68 บวชเณรภาคฤดูร้อนที่วัดศรีทรายมูล วัดกู่ลายมือเนอะ วัดศรีทรายมูล วงเล็บกู่ลายมือ เปิ้นจะบวชเณรภาคร้อน 1 ถึง 6 เมษานะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสิทธิกิตยาภรณ์ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดกู่ลายมือ ผอ. และผู้อำนวยการโฮงเฮนโขงขาววิทยา โขงขาววิทยาเนอะ ไปกินไปตาน ไปฮับปินเจ้าภาพน้ำปานะ กำสังฆา ข้าวจังหันตอนเจ้าก็เจิญกันได้นะ อ้าว แล้วงานต่อ ไป ศรัทธา ก็วันที่ 11 เปิ้นเปลี่ยนแปลงเด้อ ทีแรกว่า 8 กับ 9 เมษานี่ เปลี่ยนแปลงเป็น 11 กับ 12 เด้อ เดือนเมษา อันนี้ปอยส่างลอง พี่น้องไต ปอยส่างลอง เริ่มวันที่ 11 แล้วก็ 12 เมษายน ที่วัดป่าลานเหนือเนอะ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเฮาเนี่ยนะ วัดป่าลานเหนือ ที่พระครูปิยศีลวิเชียรนะ เปิ้นก็จัดกันขึ้นมา ในวันที่ 11 นะ ก็จะโกนผม นุ่งผ้าขาว บวชนาคกัน เปิ้นจะแห่นาคตวยเนอะ และวันที่ 12 นี่มันตรงกันตึงวัดใหม่หนองหอย ตำบลเดียวกันตวย เปิ้นก็เลยขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายปู้นน่ะ 3 โมงนะ บ่าย 3 โมงก่อนเนอะ เปิ้นจะบวชนะ จะบวชบ่าย 3 โมงเนอะ ที่วัดป่าลาน ปอยส่างลองนะ ที่วัดป่าลานเหนือเนอะ ตำบลสันติสุขเนอะ แถมงานหนึ่งปลายเดือน 31 มีนา 1 เมษา ก็งานสรงน้ำพระธาตุพบโชคทวีศรีสันเหมืองเนอะ ที่วัดสันเหมืองของพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์นะ จะไปร่วมบุญกุศล ไปฮับปินเจ้าภาพสังชุดละ 300 ก็ดี อาจจะไปปินเจ้าภาพปิดทอง แท่นธรรมาสน์ก็ดี เจิญเนอะ โดยเฉพาะก็วันที่ 31 นั่นก็วันค่ำ เพราะเมื่อคืนเปิ้นจะมีสวดมนต์ตั๋น เทศน์น้ำเทศน์ธรรมแถมสามผูก แล้วก็จะมีสวดเบิกจากคณะสงฆ์จากวัดพระธาตุสะหลีจอมตองเนอะ แล้วจะกวนข้าวติ๊บแถมไหมก่า ว่าโตลุงอะวันนั้นนะ คืนวันที่ 31 นะ แล้วก็วันที่ 1 ก็ไขตาพระเจ้า แล้วก็จะมีโหวัดโหวาเข้าตลอดวัน ไปฟังน้ำฟังซอกันแถมเนอะ เฮ้ ปีนี้นี่ซอบูมเนอะ แต่ฉลองก็มีซอ ปาเวณีก็มีซอ ซอบูมเนอะ มีที่ไหนก็เป็นซออี่เก้เนอะ มีเป็นทีมเขา ซอปีนี้บูมแต๊ๆ วันนั้นหันเดียนะ ตั้งใดแต่ ปุ๊ดโธ เปิ้นกำลังซอเนี่ย ฝนว่าลมมา ว่ายุ่งงานเปิ้น อันนี้สันเหมืองเนอะ เอางานต่อไป ศรัทธาญาติโยม อันนี้ปินปีแรกเนอะ วัดเหล่ามณฑาทิพย์ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ พระอาจารย์ดำรง กิตติปัญโญ รักษาการแทนเจ้าวัด วัดเหล่ามณฑาทิพย์ พร้อมด้วยคณะศรัทธาเหล่ามณฑาทิพย์ เปิ้นจะมีงานปีแรกเนอะ วันที่ 15 เมษา วันพญาวันพอดี ก็พิธีสงฆ์นี่ตอนแลงเมื่อก่อนเนาะ 17 นาฬิกา หรือว่า 5 โมง แต่งานเปิ้นมีกลางวัน กินข้าวงานก็มีวันค่ำเอาเนอะ ไปสระสรง สรงน้ำพระธาตุกัน สรงน้ำพระพุทธหิรัญราชมณฑานี่ อันนี้นะ ปีแรกเนอะ คนจะนักจะหลาย ก็จะมีพี่น้องดาราอั้งกันนี่แสดงกันเนาะ ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์นี่ เปิ้นก็แปลงสิงห์แปลงกำแพง ซื้อตี้เพิ่มเติมได้ไหมก่า หลายตี้หลายตาง ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์เด้อ ไปกินไปตาน ไปร่วมบุญกุศลงานปาเวณีครั้งแรกเนาะ เป็นปีแรก วันที่ วันที่ 19 เมษา 19 เมษา 68 ก็งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีจอมยองนะ ของวัดฉางข้าวน้อยเหนือเนอะ วัดฉางข้าวน้อยเหนือ ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูไพ ศาลยติกิจ ด็อกเตอร์ อันนี้เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลเนอะ วัดป่าซางงาม แล้วก็ในเมตตาธรรมอาจารย์พระใบฎีกาไพฑูรย์ ขันติธโร เจ้าอาวาสวัดฉางข้าวน้อยเหนือเนอะ เปิ้นจะมีงานวันที่ 19 เมษานะ มีวันเดียวนะ 19 เมษา ก็ไปกินไปตานกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่วัดฉางข้าวน้อยเหนือ ฉางข้าวน้อยใต้ป่ายางก็จะมีวันที่ 23 นะเนาะ 23 ฉางข้าวน้อยใต้ป่ายางนี่เปิ้นจะมี 23 ครูบาเน่งเป็ดเนาะ ตุ๊ลุงพันเฮาอะ แล้วก็อันนี้วัด เจิญร่วมทำบุญวันที่ 28 29 เมษา งานประเพณี อ๋อ ได้กะ ชวนร่วมงานทำบุญประเพณีสรงน้ำอนุสาวรีย์ของท่านพระครูอินทรัตนคุณ ครูบาเจ้าสองเมือง แล้วก็เจ้าแม่นางแก้วเด้อเนอะ ที่วัดหล่ายแก้ว ตำบลสะหลีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่งนะ ก็เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุ ก็ปากันไป สรงน้ำอนุสาวรีย์ที่วัดหล่ายแก้ว โตวัดหล่ายแก้วนี่งามเนอะ หน้าวัดหน้าวา เปิ้นก็เปล่งปลั่ง ในวัดในวา เปิ้นก็แปลงวัดแปลงวาจัดเหมาะนะ วัดของป้อสะอิ้ง แม่สาคร โพนกลาง เฮานี่นะ ก็ไปร่วมกินร่วมตานกันเนาะ งานบวชเณรภาคร้อนก็มีหลายตี้เนอะ ศรัทธาวัดใหม่ วัดอันนี้นะเนาะ วัดอัน หนองเหียงอะเนาะ 5-6 เมษาก็เปิ้นจะบวชเณรเนอะ 5-6 เมษา จะบวชเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดหนองเหียง วัดของอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เจ้าคณะตำบลสันติสุขเนอะ ในวันที่ 5 นั้นจะบวชนาค บวช บวชนาคน้อง นุ่งผ้าขาว วันที่ 6 นั้นก็จะได้ปิ๊นพระละ ว่าบวชเณรกันนี่นะ ที่วัดหนองเหง และเตรียมตี้นะ เตรียมศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อนะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อนี่ สายธรรมกายนี่ เปิ้นจะบวชวันที่ 5 เม ษาเนอะ อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ วันที่ 5 เมษา มีอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ 50 ตูนวะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อ ในเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ไพฑูรย์ มหาลาโภ ประธานศูนย์เนาะ ก็ประกาศกะหังเปิ้นเนี่ย ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็จะมี 1 ถึง 10 เมษาเนอะ วันที่ 1 เมษานี่จะบวชเหมือนกันนะ ตอนบ่าย 3 โมงปุ้น ถึง 10 เมษา ปีนี้บวช 10 วัน ปีแล้วบวชเดือนเนี่ย บวช โอ้ ละอ่อนนัก ว่าละอ่อน ปีแล้วนี่ 70 ปลาย ปีนี้จะได้เต้าใดบ่ฮู้เนอะ ปีนี้ก็ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงพ่อก็ปิ๊นประธาน แล้วก็ในเมตตาธรรมอาจารย์หมอด้วยเนอะ อาจารย์หมอนี่เปิ้นคลุกคลีกับพี่น้องดอย ในความศรัทธาของพี่น้องดอยเปิ้นก็จะมากัน โอ้ เอาลูกเอาหลานมาบวชกัน วัดพระธาตุดอยน้อยจะบวชวันที่ 1 เมษายนถึง 10 เมษายนเนาะ เอาแล้วศรัทธาญาติโยม ข่าวสารงานบุญก็มีหลายนะ ก็ตี้บ่ได้มีแต่ใคร่กู้วัดอะศรัทธา อันนี้ก็เต้าตี้ฮู้มาเนาะ เต้าตี้ฮู้ตี้หันมา ตี้เปิ้นได้ส่งไลน์มาพ่องก้าอี้นะ ก็ประกาศข่าวสารงานบุญกันไป แล้วก็แถมหลายหลายวัดนะ ตี้เปิ้นมีการมีงานเนี่ย ตี้บ่ได้ประกาศเปิ้นนี่นะ ช่วงเมษานี่สำนักกันเนาะ โอ้ เนี่ยมันตี้แล้วเนี่ย วัดป่าอัมพวัน หรือว่าวัด กรป. ใกล้ๆกับพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ วัดเปิ้นงาม เป็นรุกขชาติ มีรมณียสถาน ต้นไม้ต้นตอก นก โอ้ นกหนูนัก ยุงก็หลาย เปิ้นจะมีงานเด้อ วันที่ 13 เมษายนนะ ตุ๊ลุงก็ได้ไปช่วยกู้ปี เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุด้วย สืบชะตาหลวงด้วย ในเมตตาบารมีธรรมพระครูใหม่ป้ายแดงเฮานะ พระอาจารย์เริ่ม นลินโทนี่เปิ้นปิ๊นพระครู ในราชทินนามที่พระครูวิสิตรัตนธาดาเนี่ย พระครูวิสิตรัตนธาดา เปิ้นว่าจะได้ ฉลองพระครูกันละอี้นะ แล้วก็ประกาศอันนี้ก็ ชัดชัย วงศา นี่ตักมาตังหลาย ยินดีเนอะ ป้อหนานเนอะ ชัดชัย วงศานี่ โอ้ เปิ้นเคยมาแอ่วหาตุ๊ลุง แล้วก็แม่สีดา คนงามจากเวียงป่าเป้าตวย โยมนวลนิช ชาวชาติ อันนี้เปิ้นก็เคยมาตานเนอะ โยมนวลนิชนี่นะ เคยมากินมาตาน ขึ้นมาบนดอยอยู่เหมือนกัน วันนั้นก็คุณแม่ แม่ย่าปาวลี จากลำปางเนาะ อินทะหยังก็ แล้วก็อันแม่สุข แม่สุข คำป่าแลวเนี่ย โยมสมจิตเนี่ย ตังพี่น้องตางลำปางอะนะ วันนั้นเปิ้นก็มา ขอบคุณพี่หนานเบิ้มเด้อเนอะ พี่หนานเบิ้ม เปิ้นเบนเข็มขึ้นมาบนดอย พี่หนานเบิ้มนี่ก็คนขับรถของอาจารย์มหาสมชาตินะ ชาตะปัญโญ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ อันนี้พี่น้องหนองผาขาวเนอะ หล่ายปิงนะ ตักมาตังหลาย โอ้ วันนี้แก่เก่าเนอะ พ่อแก่เก่าเฮาเนอะ ไหว้สาเนอะ แก่เก่าก็ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ โอ้ โตโล อันนี้พ่อหลวงสุเมธ อินต๊ะแก้ว จากสันกำแพง เจริญพรเนอะ พ่อหลวงเนอะ อันนี้พ่อหลวงเสี่ยว เออ สุมานะ พ่อหลวงเสี่ยวเดียวกัน ยายไข่แก้ว ยายไข่แก้วนี่เปิ้นอยู่ปุ้น บ้านเส้งนะครับ ไหว้สาตุ๊ลุง วัน ฟังคืนไหน เออ พวกโฮงงัวกันเนาะ น้ำบ่อหลวงนะจ๊ะ เออ น้ำบ่อหลวง โฮง งัว ชัดเจนดีเนาะ จ้า ชัดเจ น ยินดี จ้า เด้อ ยินดี กำลังใจนะเจ้าลุง ขอบคุณหลายๆ เจริญปอนเน่อ เจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง ติดตามฟังเลยครับ ตั้งแต่ 3 โมงมาแล้วเนาะ เออ ป้อหนานเนาะ ครับ ป้อหนานก็เชฟครับ ติดตามอยู่ตลอด ตุ๊ลุงแม่ ชัดเจนดีเนาะ ป้อ ครับ ชัดเจนนะครับ ฟังสีเขียวไม่รู้นะครับเนาะ เสียงแจ๋วๆเลย ยังดีครับ ผมเหมือนมีลมนะครับเนาะ ครับ ชัดเจนขนาดเนาะ โอ้ ขอบคุณป้อหนานเน่อ ครับ กำลังใจให้ลุงครับ ไปให้ลุงได้อยู่ดีมีสุขนะครับ ไปอย่าได้เจ็บได้เป็น มีกดขอคุณพระเจ้ารักษาลุงไปตลอดครับ ให้ลุงมีกับพละกำลัง ปากแข็งแรงครับ ครับ พี่น้องบ้านไกลนะนี่นะ โอ้ อันพี่น้องตางเมืองน่าน ท่านมหาไปก่อนเดินธุดงค์ธรรมยาตราไปเมืองน่านบ่เนาะ เจริญปอน เจ้า ตุ๊ลุง แม่เลียวเอ้ยกันนี่ เจ้า โอ้ พี่น้องโขงเปา เจ้า ฟังกู้เจ้าล่ะตุ๊ลุง ไม่ได้สืบตั้งแต่กับตุ๊ลุง แล้ว สืบชะตาแล้วเนาะ เจ้า เข้าสนใจตุ๊ลุง โอ้ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า สาธุ เอิ้นไปทางงาน ไอ้จิตนั่นน่ะ ตะแบกปวดโต้เยอะการแต่มเจ้าไปใส่พักละ ก็อยู่ไกลจะไปซื้อกันหรอ เจริญปอน เจ้า วิสาเจ้าตุ๊ลุง วิสา เจ้า คุ้มตะวันเนาะ เจ้า โอ้ ฟังเจ้าละ ฟังเพลงตั้งแต่ตุ๊ลุงทองวันละ ฟังไปเรื่อยๆเนอะ ฟังไปเรื่อยๆ ถึงบ้านฟังประจำ แต่ว่าโทรสักกำอะ สาธุ เป็นหยัง เป็นหยัง กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ค่ะ เจ้า อัน หนาวๆ ยังก็มุ วันนี้นี่แลงเบิดนี่ขอตัวกันเนอะ แลงเบิดนี่บ่ได้เข้ารายการ เพราะว่าตุ๊ลุงจะไปช่วยงานที่วัดปากล่องนะ ไปซอกกินข้าวงายนะบุญ เจริญปอน เจ้า ค่ะ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตั้งใด เมืองเป้าเจ้า อัน วันนี้จะได้ไปนอนช่วยงานที่วัดปากล่อง แล้ววันพุธเปิ้นจะสืบชะตาหลวง ทำบุญอายุครบรอบ 60 ปีของพระครูใหม่ ไม่ใช่พระครูใหม่แล้ว เปิ้นปิ่นมื้อละ แต่ว่าเปิ้นเอารวมกัน ตึงฉลองอายุเอ้ยกะ ที่วัดปากล่อง ตำบลน้ำดิบนะ คืนเบิดเนี่ย เปิ้นจะมีประกวดฮ้องเพลงระดับตำบลเนอะ หมู่บ้านเนี่ยมายิงใจหนึ่ง กูหนึ่ง กูหนึ่งเอ้ยกะ โอ้ เป็นที่โมนแหละ บุกก็ไปฟังซออาจูขี่เมงกันเนอะ แล้ววันนี้ก็เลยลารายการเมื่อแลงเบิด 6 โมงเนาะ เอาละ ศรัทธาได้เวลานะ ขอโทษด้วยเนอะ ศรัทธาที่โทรเข้ามาเนาะ เวลาตุ๊ลุงจบพอดี นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน ก็เดี๋ยวฟังอาจารย์ท่านพระมหานิคม วัดจันทร์กัลยาณิวัฒนาเนอะ ตุ๊ลุงนำรายการจากลาไปก่อน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง